Na Anitsalagi dunisdawadvse tsuntinidohi, tsuhyvdlv didla. Tsunadotlvna igese anigalgwogi iyanii, anedolidohi unadatlgai. The Cherokees at one time called their clans with different names. They passed through grasslands and prairies. Ale dunindiusv inage egwa duweyv. Tsuhyvdlv didla unanigise. Nahiyu ugananv unega nusdvna ale uwutlvna gadohi. Na widunilutse unesdala ugekaldvi. Wall of ice. It was decided that they should follow the sun. Ale nogu dikalvgv, ana Anitsalagi duniwatvtane Aninvdawegi. Tlega dodalausdanvi. We left them and headed south until we came across the Blue Ridge Mountains. Beautiful country, mountains, streams, forest. Ogatsatla iga na dena gadohi na anigalgwog tsuniyvw uyeldi. Ina dodalvi na osda iga ama ale inage ehi. Ale igada nidasdi utloyi gesv na dunilosvi. This was the area the Cherokees decided to call home.